Okay, the first word on the word list, number 1, hair, gras blong het. Yu. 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 Number 2, head, het. Ngawu. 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 Number 3, face, pes. Wenge. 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 Number 4, mouth, maus. Mim. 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 Number 5, chin, wasket. Kousambe. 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 Number 6, nose, nus. Kume. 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 Number 7, eye. Rar. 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 Number 8, neck, baksait blong nek. Sumbut. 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 Number 9, throat, nek. Gube gurum. Gube gurum. Gube gurum. Number 10, belly, bel. Umbo. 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 Number 11, skin. Chongo. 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 Number 12, ear, yau. Ange. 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 Number 13, tongue, tang. Munju. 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 Number 14, tooth, tit. Sawo. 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 Number 15, breast, susu. Miny. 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 Number 16, elbow, skru blong han. Sipo'i. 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 Number 17, hand, han. Si. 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 Number 18, shoulder, solda. Skar. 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 Number 19, back, baksait. Gori. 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 Number 20, backbone, bakbon. Gori ngape. Gori ngape. Gori ngape. Number 21, foot, lek. Nyinge. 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 Number 22, leg, lek. Nyinge jam. Nyinge jam. Nyinge jam. Number 23, calf, baksait blong lek. Nyinge pon. Nyinge pon. Nyinge pon. Number 24, bone, bun. Ngape. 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 Number 25, liver, lewa. Jag. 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 Number 26, blood, blut. Yabu. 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 Number 27, heart, klok. Dugogu. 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 Number 28, wing, han blong pisin. Wapi nembra'e. Wapi nembra'e. Wapi nembra'e. Number 29, feather, gras blong pisin. Wapi kimbe. Wapi kimbe. Wapi kimbe. Number 30, fingernail, kapa blong pinga. Pang. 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 Number 31, tail, tel. Tumo. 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 Number 32, thumb, bikpela pinga blong han. Tumbo. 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 33, man. Wuti. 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 Number 34, boy, pikinini man. Aiwo. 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 35, woman, meri. Nyumbweg. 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 36, girl, pikinini meri. Nyumbweg wo. Nyumbweg wo. Nyumbweg wo. 37, mankind. Mankind, ol manmeri. Wute bag. Wute bag. Wute bag. 38, enemy, birua. Veri. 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 39, his father, papa blong man. Ni kiyi. Ni kiyi. Ni kiyi. 40, his mother, meri blong man. Ni kumo. Ni kumo. Ni kumo. 41, my mother, mama blong mi. Nge moyu. Nge moyu. Nge moyu. 42, my older sibling, bikpela susa, brata blong mi. Nge nyumbu. Nge nyumbu. Nge nyumbu. 43, my brother, brata blong mi. Nge cheche. Nge cheche. Nge cheche. Number 44, my sister, susa blong mi. Nge am. Nge am. Nge am.